Yor ri he saơ nar aơ phung chroh he tâm ban đŏng. Brah Ndu ŭch tiar relationship, êp ma Brah Ndu, ăp mông nar. Mbơh sơm, răk nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi dơi rgâl he. Dơi ntơm he jêh trong ueh. Jêh dơi ntơm he jêh ri gĭt năl Brah Ndu. Nê jêng i dơi i khlay Brah Ndu lah tiar, jêng khlay ngăn. Yor ri he saơ tiar mâm ƀư tâm Mathiơ. Lah Mathiơ tiar. Mathiơ chương 15 câu 8 lah: Dân này lấy môi miệng tôn kính ta, nhưng lòng chúng nó cách xa ta lắm. He saơ. Mbung lah easy dê bă. Nah dê. Thậm chí he lah ta ur he tâm ban đŏng I love you. Ƀiălah i mbung lah. Ƀiălah mâu Brah Ndu ŭch mâu geh i mbung, i nuih n'hâm. Ta bơh nuih n'hâm. Yor ri he saơ tiar mâm ƀư Brah Yêsu lah tâm phung Pharisi, phung Yuđa. Khân păng tâm nê ma Brah Ndu, khân păng yơk mbah Brah Ndu. Khân păng yŭt si ƀŭt, he lah nau Brah Ndu ngơi nê, mbĭl hôm mbĭl, kuŏng hôm kuŏng. Ngơi nê mâu tâm ngơi ta ngih brah, hăn ngơi ta trong, ta gung, ta chơ, ăn bu may saơ. Nê khân păng ƀư. Ƀiălah khân păng ngơi nê mâm ƀư, mâu geh ta bơh nuih n'hâm. Geh tâm i mbung. Yor ri Brah Ndu mâu ŭch i geh i mbung ôh, ƀiălah ăn geh ta bơh nuih n'hâm. Jêh prêh i mbung. Nar aơ tâm ban đŏng tơlah oh nô bêng nau ueh ta nuih n'hâm. Mâm ƀư oh nô lŭng mân dơi oh nô lŭng. Lŭng dơi ueh dê bă. Tơlah bêng nau khek khok ta nuih n'hâm, keh koh ta nuih n'hâm, hăt janh ta nuih n'hâm. Jêh ri mâm ƀư he mra lŭng dơi ri. He mâu plơ̆ lŭng dơi ueh. Yor ri Brah Ndu dê lah, play ueh, păng mâu geh jêng play mhĭk, play mhĭk mâu plơ̆ jêng ueh. He uănh tơm, he gĭt i play. Mhâm i tơm bă, he gĭt play. Yor ri he saơ Brah Ndu ŭch tiar mâm ƀư jêng nti tâm phung chroh he tâm ban đŏng. Brah Yêsu lah tâm phung Pharisi, phung Yuđa. Khân păng jêh ri chroh, ƀiă mâu gĭt năl Brah Yêsu. Khân păng mâu gĭt năl ôh. Yor ri nar aơ he pah ngăn, he chroh ma Brah Ndu, he kơp he nơm chroh. Christian may? Yeah, I am Christian. Ƀiălah lăp ta nau Christian, mhâm Christian may? Explain ta ri mhâm ƀư, tơl ta mâu blao. Mâu blao. Jêng mhâm nau chroh, may mhâm chroh Brah Ndu ueh bơh, mhĭk bơh. Ƀă ƀă mhâm ƀư mblang, êng êng nau mblang. Nê. Jêh. Yor ri he nar aơ tâm ban đŏng. Tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah, he phải gĭt nau vay tâm Kôranh Brah. Tơlah he răk nau Brah Ndu, ri mơ he gĭt nau i tâm Brah Ndu. Tơlah he mâu răk, he mâu blao mblang ma oh nô. Yor ri he saơ tiar jêng khlay ngăn nau Brah Ndu nti tâm Hađăch bar rơh aơ. Nê yơh he saơ tiar tiên tri Yêrêmi păng ŭch ngơi tiar. Ngơi bơh phung hađăch kăl e, prêh bar ri, păng ŭch ngơi. Kon bunuyh he ŭch dĭ du tiar ma Brah Ndu. Yor ri he saơ tiar mâm ƀư, ăt păng lah kơt ri đŏng, jêh tâm nau Mi. Those people draw near to me with their mouth and honor me, their lips, but their heart is far from me. Yor ri he saơ tiar mâm ƀư. Mbung dơm, mbung he lah ngơi lah nơih. Ƀiălah nuih n'hâm ngai lah Brah Ndu. Nuih n'hâm ngai. Tơlah he lah mâm ƀư, gâp rŏng may nô may. Ƀiălah i mbung lah gâp rŏng, ƀiălah nuih n'hâm êng. Đah Brah Ndu jêng păng mâu ŭch kơt ri. Tơlah mbung đah nuih n'hâm păng ŭch hăn mâu ôh dơm. Tơlah mbung he mâm ƀư he geh nau maak nê. Jŏ mâu mâp ma may, ƀă ƀă he lah gơm nê. Gơm ma nau khek, gơm ma nau mưch, mâm ƀư kơt ri. Ti đăng lah khay. Ơ nô. Khay. Tơlah he maak, he maak ngăn. Tơlah he maak ri maak ma nau i khek, maak ma nau tâm mưch, gơm ri gơm ma nau khek, mâm ƀư đah Brah Ndu. Mâu di. Brah Ndu ŭch jêng. Tơlah he maak, he maak ngăn. Tơlah he lah rŏng, he rŏng ngăn. Păng mâu ŭch ôh jêng mbung êng nuih n'hâm êng. Ƀư maak tâm i mbung nuih n'hâm êng, păng mâu ŭch. That is not true. Yor ri he saơ tiar mâm ƀư Brah Ndu nti, jêh tâm phung chroh Brah Ndu. Păng ta bơh nuih n'hâm. Bêng dơi ueh ta nuih n'hâm, păng luh kalơ mbung. Tơlah păng bêng nau khek ta nuih n'hâm, mbung păng mra kơt ri đŏng, jêng nau mĭn păng kơt ri, mâm ƀư păng mra luh kơt ri. Yor ri he saơ tiar mâm ƀư Yêrêmi păng ŭch nkoch, tơm phung hađăch ta neh ntu, hađăch kăl e. Hađăch bri jêng lah mâu geh ŭnh hơr khât kon se. Hađăch kăl e lah ntŭk kon se păng ŭch pă sŏk yơh. Pă sŏk yơh. Lah kon gŭ Philip, di măt bu sŏk yơh. He kăl e, jêng mâm ƀư he yô̆ ngăn, nhĭm nhang ngăn tơlah bu sŏk kon he. Bu săch. Nê kăl e jêng lah bu sŏk, nkhĭt oh kon bu nhhơr ƀư brah. Brah yôk, brah yang, brah tơm si, brah tơm gle, ăp ntil brah lah. Nê yơh he saơ tiar, jêng mâm ƀư Brah Ndu păng mâu ăn ôh he yơk brah êng. Ƀiălah he mâm ƀư plơ̆ sĭt jêh yơk ma Brah Ndu. Nê jêng i nau khlay, jêh tâm kưl ngoai. Jêh he ŭch uănh jêh tâm kưl bar, tâm ban đŏng, ta ŭch tâm kưl bar. Ƀiălah lĕ rngôch phung ƀon lan nây mâu ŭch iăt ôh, ƀiălah khân păng hôm tĭng nau vay ơm kơt kăl e. He say nau vay ơm. He gĭt nau vay ơm kăl e dih bă. He mâu chroh he gĭt, gâp mâu lah oh nô i brônh brônh pă gĭt lĕ nê. Gâp mâu lah he, gâp mâu lah gĭt. Nau vay ơm kăl e khân păng mâu chroh. Mâm ƀư khân păng ƀư ăp ntil ndơ, dih bă. Ŭch tĭng ndơ ri he lah. Ŭch plơ̆ tay ndơ ri, kon bunuyh nar aơ ŭch plơ̆ ƀư ndơ ri. Nê jêng nôk kăl e mâm ƀư, he lah ngêt ndrănh chu hăt, ƀư brah lah yang. Kuăl brah mhĭk, brah mhĭk ơh đŏng. Hă? Dăn nau ndrŏng kuŏng ma brah mhĭk, brah mhĭk ăn đŏng. Ƀiălah tơlah mâu di ƀư, brah mhĭk nkhât ro. Hă? Mâu di ƀư ma păng, păng nkhât ro. Dăn ma brah mhĭk păng ăn ro. Dăn nau ndrŏng, nau geh, nau jêng, păng ăn a di. Hă? Păng ăn a di. Ƀiălah mâu di ƀư, păng nkhât ro. Jêh ri he say nar aơ mâm ƀư, âk kon bunuyh nar aơ mâm ƀư, jêh ŭch rêh tĭng nau i, nau rêh ơm. Ƀư brah lah yang, jêh mâm ƀư. He say tâm Sôđôm Gômôrơ, oh nô, he say. Mâm Sôđôm Gômôrơ, mâu hôm gĭt ur bu ur he, khân păng ƀư, mâu hôm gĭt kon bu kon he. Khân păng ŭch rêh kơ ri, neh ntu nar aơ ŭch plơ̆ ndơ ri. Khân păng mâu hôm gĭt ôh. Jêh ri he say Yêrêmi păng ŭch nkah dia, păng ŭch nti. Jêh ri phung hađăch, păng ŭch nkah tâm phung hađăch đŏng. Jêh ri phung chroh ma Brah Ndu, jêh ri khân păng ŭch ntlơi Brah Ndu. Khân păng ŭch rêh ƀoi i ri. Khân păng lah rêh ndơ i ri, păng lah maak đê̆, ueh đê̆. Ƀiălah rêh kơt i ri mâm ƀư, moh ndơ geh? Păng geh nau khât. Păng geh nau phat dôih. Jêh ri păng mâu geh nau rêh n'ho ro. Tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah mâm ƀư, he mra geh nau rêh. He mâu geh nau dơn phat dôih. He geh sự sống đời đời. Nê jêng Brah Ndu ton ma phung chroh ma Brah Ndu. Tơlah he ŭch luh du ma Brah Ndu, jêng mâm ƀư Brah Ndu cho phép đŏng. Brah Ndu ŭch he săch. Ŭch săch trong. Păng ăn jêh ri mâm ƀư trong huêt, jêh trong huy. Trong huêt nghĩa là trong Brah Ndu, jêng âk nau jêr jŏk, âk nau bu mưch, bu gơm, bu soh. Nê jêng trong Brah Ndu. Ƀiălah mâm ƀư trong nê geh nau đăp mpăn, trong nê geh nau rêh n'ho ro. Ƀiălah hăn trong maak, trong neh ntu, he mra roh nau rêh, he mâu geh nau rêh. He hăn dơn nau phat dôih. Nê jêng Brah Ndu lah, he dơn phat dôih. He gŭ tâm Brah Ndu, he mâu geh dơn nau phat dôih. He lăng tâm nau phat dôih. Yor ri he say nar aơ âk kon bunuyh nar aơ, phung chroh nar aơ tâm ban. He say tâm ngih brah Mi nar aơ oh nô. Khân păng mâu hôm răk tâm, he lah 10 điều răn, khân păng mâu hôm răk. He răk nau chroh, kơt he răk nê khân păng mâu hôm răk. Ngih brah Mi lơi, khân păng mâu hôm răk. Khân păng mâu hôm uănh. Khân păng klŏp lĕ nê. Brah Ndu ntĭnh, djôt nau vay. Djôt nau vay Brah Ndu. Ƀiălah âk kon bunuyh nar aơ mâu hôm djôt. Mâu. Nau vay nê ăn he gĭt năl ndơ di, ndơ tih, gay ma he dêr. Nê Brah Ndu ăn. Tơlah he mâu djôt ndơ nê, he mâu gĭt năl ndơ di ndơ tih. Tơlah he phạm hết 10 điều răn. Jêh ê tâm ndơ nê đŏng he phạm ăp ntil nau vay tâm luật pháp Brah Ndu. Jêh dơn ma nau phat dôih. Nê he say tia, he say phung chroh, jêh ri ton yôk yang he, gâp say he djôt tâm nau vay Brah Ndu tĭng. Nê jêng he say, ngih brah nar aơ khân păng mâu hôm djôt. Tât păng lĕ tâm nê năm lên lớp 1 rồi nè. Câu hỏi, tại sao con người chúng ta không có tấm lòng kính sợ Đức Chúa Trời? Tại sao? Asking now of the question. Moh ndơ jêh ri kon bunuyh he nar aơ mâu hôm klach yơk ma Brah Ndu? Moh ndơ lý do he mâu hôm klach yơk Brah Ndu? Yorlah he ŭch lơn neh ntu. Ŭch lơn jêh ri nau tih. Yor ri he mâu hôm geh klach yơk Brah Ndu. Jêng mâm ƀư he mâu hôm geh Brah Ndu. Muốn làm thì làm. Yorlah he ŭch êr ndơ neh ntu, he mâu hôm geh klach Brah Ndu. Tơlah he mâu hôm geh klach Brah Ndu, he mâu hôm klach ndrăng he nơm. He mâu ŭch suai suai, ŭch rah rah, he mâu hôm geh respect. Mâu hôm gĭt lah bôk kônh, bôk va, bôk nô, bôk oh, bôk che, bôk me, bôk mbơ̆. Mâu hôm gĭt ndơ ri, mâu hôm geh. Moh ndơ mâu hôm geh? Yorlah mâu hôm klach yơk Brah Ndu. Ntơm he mâu klach yơk Brah Ndu, ndrăng he nơm he mâu hôm chrê. He mâu hôm geh chrê. Brah Ndu đă he mâm ƀư, he respect. Tơlah he respect mâm ƀư, he rêh ueh. He jêng kon Brah Ndu.